السلام علیکم سنگت آک، امید ہے خیر خیریت اٹ مرورے۔ سنگت آک، لائیو بننگ نا صرف اور صرف مقصد ہندادے کہ ہرا دا کنا چینل ءِ کافی ٹائم آن بند مسنے، مطلب کہ بالکل ہچڑا اپلوڈ کتنوٹ ای آ تا، تو داسہ سوچاٹ کہ داڑا ای کاریم کے، داڑا ای مطلب کہ اپلوڈ کرسا کاو گڑا۔ سنگت آک، دا لائیو بننگ نا مقصد ہندادے کہ نمے پاننگ اٹی اٹ کہ مستی کہ داڑا ایکٹیو مروٹ، مزید گچینو ویڈیو اپلوڈ کروٹ، اور انشاءاللہ او ویڈیو نمے پسند برور کہ مطلب براہوئی، کامیڈی، مزاحی ہندنو ویڈیو داڑا اپلوڈ کرسا ہنوٹ۔ اور دا ٹائما تو کنے کنا خیال کس واچ کننگ اٹی اف، ہرنگ اٹی افک۔ تو ہرا سنگت آک پدان دا ویڈیو ارار، مطلب کہ ہرا سبسکرائب کتنو، سبسکرائب ضرور کر تہ۔ انتئے کہ کافی داڑا ہندنو ہندنو ویڈیو تخانٹ ہرا مراڑے تا پسند برو، او سانگس براہوئی ہرا مطلب شاعر آک براہوئی تو ہندنو کافی ویڈیوز اپلوڈ کرینٹ داڑا۔ تو امید ہے کہ ہرا سنگت آک پوسکنو او کنا دا ویڈیو ہرا ضرور ضرور دادے سبسکرائب کرور۔ اچھا، دا ٹائم کس واچ کننگ اٹی اف تہ۔ اچھا، اردو اٹ ہیت کیو، شاید گڑا کنا فالوورس اریر۔ السلام علیکم دوستو، لائیو آنے کا مقصد صرف اور صرف یہی ہے کہ یہ جو میرے مطلب کہ یوٹیوب چینل ہے، کافی عرصے سے یہ جو ہے مطلب کہ ایکٹیو نہیں تھا، اب ایکٹیو کر رہا ہوں، مطلب کہ اس پہ ویڈیوز، کامیڈی، مطلب سانگس براہوئی اور کامیڈی ویڈیوز رکھوں گا، اپلوڈ کرتا رہوں گا۔ تو جتنے میرے فالوورس ہیں یا جتنے دوست مجھے دیکھ رہے براہوئی سمجھتے ہیں، تو پلیز سبسکرائب کریں میرے اس یوٹیوب چینل کو، تو انشاءاللہ ان کو اچھے اچھے ویڈیوز دیکھنے کو ملیں گے۔ ہمارا مقصد ہے کہ آپ جیسے لوگوں کے چہروں پہ ہنسی لانا، آپ لوگ کے چہروں پہ مسکراہٹ لانا، مطلب کہ ہمیشہ ہم چاہتے ہیں کہ کوئی بھی دکھی نہ رہے، جتنے انسان ہیں وہ ہمیشہ خوش رہیں۔ تو دوستو، آپ لوگ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔